Шумбратада, ялгат! Мзяра Мордовияса веледа, коса илядсь эряйда пяк и пяк кржа. Велетне юмама лангсот. Но велеть эса ули или культурнай центра, или нинге мезевок, конась ванфтсы и конань коряс велесь кайги. Тячи минь Лесное Цибаево велеса, тя Темникуй аймаксь, велети мокшекс мярьгихть Вирь Келгужа. И содаса, тяса ули этнокуд, конась содаф ламотненди, коса ванфтови мокшень кяльсь, культурась, койхне. Тянь колга минь карматама корхтама аф ламода сяда меле, минь тов суватама, а мзярс ёралень азондомс аф ламода велеть колга. Велеть эса тяни эряйда 68 ломань, 68 человек. Тяса 20 маласа кудта, шабат аш пцтай, кафта шабат, сят, конат улихть, арнихть тонафнема Темнику ошу школав. Лисеме ушу, тяса иднятне налхкихть топса, ковса, кода минь Зубуса корхтайхть. Шумбрат. Шумбрат. Кода лемце? Тимофей. Мзяра кизода, Тимофей? 10. Мокшекс корхтат? Аф. Ну, аф ламода хоть корхтат? Корхтан. Ага. А школаса мокшень кяль тонафнесак? Нет. Аф. А кудса корхтай ки-ки мокшекс? Корхтай. Кие корхтай? Тядязе. Тоса вайсихть лия иднятне, и корхтафтсайне синь, кода кармайхть мокшекс, мокшень валхне. Тимофей, тонафнек мокшень кяльть обязательна. В следующий раз саян, чтоб корхталеть мокшекс, ладна? Ладно. Мокшекс корхтатада? Нет. А шарьхкодтяда? Да. Да. А мес аф корхтатада? Ну, просто иногда просто не очень больно понимаем. Бывают сложные слова, бывают лёгкие. То, что мы знаем, мы можем сказать, а то, что не знаем, просто промолчим. А школаса мокшень кяль тонафнесасть? Да. Да. Кодама класса тонафнетяда? В седьмом. Седьмой. А кодама класста мокшень кяльсь тонафневи школаса? Со второго класса. И сисемце классти. Да. В восьмом классе уже заканчивается. Ну, тинь семботь шарьхкодсасть, мес аф корхтатада? Не знаю. Ага, арнетяда школав Темнику, да? Нет, нет. На Явасе. Мы на Явасе живём. А, ага. Велеса мезе кельгсасть тиендемс? Ну, у бабушки мы любим проводить свободное время, гулять с друзьями. Мезе бабантень мархта тиентяда? Помогаем по дому, убираем урожай. Пидетяда мезевок, мезе кельгсасть пидемс? Суп. Суп, там пирожки. А мокшень пачат пидетяда? Да. Да. Кода тевонте, кода шумбрашись? Салаваня. Ськамонт эрятяда или? Ськамон, ськамон. Ськамонт лядоде, да? Да. Тяни ськамот лядондят. Ськамот. Рисуйте миндагин и санят тяса. Пизелкскат няу. Калинат, рябинат тяса. А тя кафта этажса оцю зданиясна школа, ульсь школакс. Тяни няйсасть велень вяре «Добро пожаловать» вывескаське. Аш шабат, и кафта этажса оцю зданиясь, коса ульсь инголе пяшксе идьта, тяни шава. Ва тяфта уленди велетнень мархта. Тяни няйсасть мокшень валхнень: «Сувада, арсетяма пара» или «Добро пожаловать». Пяк пара, мзярда коса-бъди няят мокшень валхт. Тяса, Вирь Келгужаса, улихть тяфтама валхт. Минь ащетяма этнокудснон инголе или культурань кудснон инголе, конась содаф нинге весть тяса мокшень кяльть и культурать ванфтомаснон коряс. Тяса эрь кизоня октябрьста ётафневи оцю ила, фестиваль уже тяфта можна мярьгомс, «Капустки по-цыбаевски», и лама кодама лия илат. Тяза сашендыхть лама студентта, практикав сашендыхть филологическяй факультетста, Москунь экономикань высшай школань студенттне сашендыхть тяза, и ламотне содасазь тя культурань кудть. Мезе ина, суватама и ванцаськ марса. Минь суваме потму, тяса сяда лямбе и пяшксе, пяшксе эрь кодама паршида, тя этнокудсь. Кодама сон, азонцы Валентина Юрьевна Лискина. Шумбратада, Валентина Юрьевна. Шумбратада, Оксана. Валентина Юрьевна, мзяра ни киза тяса покотяда? Тяса покодян 21 киза, тя этнокудть эса. Сядынгольди ульсь сон велень клуб, а тяни мярьгтяма тейнза этнокуд. Лама ломаньда сашенды, мзярошка туристта, инжида? Лама сашенды инжида. Пцтай эрь неделяня сашендыхть, а кой-коста и несколька ши подряд сайхть. Инжихне разнай ошста сашендыхть, ванонсазь Вирь Келгужань козяшить, перьфпяльть мазышить, кодама минь перьфпяльнеке мазы. Сувсихть этнокуду пара мяльса, кодак сувайхть, и марясазь танцти ярхцамбялень шинеть, и весялгадыхть ломаттне. Пяк пара мялезост, што тяфтама ули сире пингонь куд, коса сембось няфтеви, коса сембось кочкаф, сире паршихне, конатнень мархта няфнетяма мастер-класст, и ломаттне мяльс пара тя, и эсь мялезнокнга пара, што минь ули тяфтама куднеке, и што содави веленеконь лемоц лия аймакнень эса. Ванцаськ, кельгома ялгат, миньге, кодама этнокудсь. Пара шура плезе, тячи. Пара, да, пара. Да. Да. О, как хорошо. А то вечно чулка козы. Ну, дайте. Да не надо так, зачем? Сейчас вообще ещё больше. Это как его сделали? Сейчас, сейчас. Валентина Юрьевна, а коста сявость мокшень панаронтень? Ой. Кинь эзда лядсь? Мокшень панархнень тоже кочксеськ, якаме велева, ломаттнень кядьста. Тяфтама панарса наряжакшнесть минь бабаньке, бабань бабаньке наряжакшнесть, ванфтовсть тя панархне, и синь максезь унокснонды, стирьснонды, выступандакшнемс республиканскяй, районнай сценатнень лангса. А минь тоже тейнек састь ва тят по наследству панархне. Лемоц тя панарть ожаки, тя лангонь панар, а алу щакшневи тага нинге кайсеф панар, тоса, ся кайсеф панарть эса аш тяфтама мазынят. Каждай велеть, каждай районть, конечна, рисункасна синьцень, сембонь разнайхть. Улема, тяфтама панарть стака гладендамс. Сонь стака гладендамац сяс, мес тя ведь котфсь эсь стаф, эсь тиф. Васенда ведь мокшень аватне пяк трудолюбивайхтельхть. Синь нинге идьснонга ёмласта тонафтозь тевонь кельгома. Мера. То есть тут уже килограмм 10, допустим, вот туда кладут зерно или пшено или что-то, вот, измеряли. И сколько надо, допустим, блины положить, вот это измеряли. Помню. Это стихнень эзда. Стихне, стихне, тя любимчики. Эма соуда санда. Пянакудса сяда танцтихть пачатне лисендихть, да ведь? Чем газ? Только разгорается, вон рано начали. А я в мать кафта. Прав же модакс, арсестин музыкась убавляется, и уж отсан. Ох, ай, тедякай, да эх, ох, ай, не тедякай, не, эх, да авакай. Уже тя састь туристт Саранскяйста, ётафнихть тейст экскурсия. В нашей горнице. Это всё вот создано, всё сделано людьми именно из нашего села. Это всё люди подарили нам такую замечательную, столько... Александра Васильевна, кода лемоц коллективонтень? Ой, мне. Кода ётафтоде? Народнай ансамбль, мокшень моронь ансамбльсь «Лаймоня». Кодама морот моратада, рузкс, мокшекс, кодама? Ой, вся: и рузкс, и мокшекс, татаркс аньцек аф, и рузкс, и мокшекс, и современнай композиторхне, ня минцень мордовскай композиторхне, и, конечно же, фольклорнай морот. Тячи тинь репетировандаде од мора, ков аноклатада? «Шумбрат, Мордовияти». Кодама морось, мезень колга? Морось, лемоц «Охай, тядякай». Мон мярьголень, тя морось, можна мярьгомс, кода молитва, кода минь озонттама тядяньконди, сондейнза, штоба сон тоже минь ванфтолемазь. Пусть ни аш тя светса, но ванфтолемазь. Кода сон раз ни шачфтомазь, касфтомазь, симдемазь, андомазь, и штоба ванфтолемазь, штоба миндейнек шумбрашиня, вот я заявляю. Вов тяфтама морось, пяк сире тя морось, «Охай, тядякай». Куплеткя, может, варчсаськ, но нинге репетируем. Ну, кода лиси, давайте. Ох, ай, тедякай, да эх, О, каяние, Федя, каяние, эрда абакай. Пока саты. А мон тейть звонян, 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 а трубкать аф кепсак, наверное, аш ни телефонце мархтот. Вирень Келгужень нинге фкя мялень салай вастсь, тя молочниконь кудсь, конань тиезь 2019-це кизоня, мзярда районтть эса ушедсть касфтома туризмать эса, тердема туристтнень эса, тяса панжевсь молочниконь куд. Суватама и ванцаськ, мезе тоса ули. Суватама потму, молочниконь кудти, тяса эсонк учи азоравась Анна Леонтьевна Нечайкина. Шумбратада, Анна Леонтьевна. Шумбратада. Анна Леонтьевна, кода ба «Дом молочникать» азомс мокшекс, кода тинь арьсетяда? Лофцонь куд. Лофцонь куд, тяфта. Лофцонь куд, да. А мзяра кизода инголе сась мяльсь тиемс тя кудть? 3 кизода инголе. 19-це кизоня. Да, 19-це кизоня. А мес сась тяфтама мяль? Мес именно лофцонь куд? Лофцонь куд, потому что велеть эса траксне маштсть, аф кирдихть. И лофцонь таньфть ни куроконя сембе велесь юкстасазь. А мондейне пяк тя обидна, жалка, што аш, аф кирдихть тракст. Традициясь и историясь маштови, аделакшневи велеса. А мондейне, мон кода сире ломанян, пяк велеть кельгса, и шачень велеса, и так и велеса мон эрян, и кирдян тракс. Тяза мон арань рьвакс, тяза сань, синь ни уже жуватасна ульсь, тракссна ульсь, а мон, мярьган, нинге дага водендакшнень тракст. Ниле тракст кирнень мон тяса. И лофцть ни сдавали, эстонга сельсоветсь тясоль, и государствав минь лофца сдавандакшнеме, тя и обязывали, ну, хотя и семьяське оцю ульсь, лофцозе монь лишнай тоже ульсь, и сдавали государствав лофца. Анна Леонтьевна, а тяса вот и пихтем парьхть улихть, и сембе, мезе эряви. Тяса сембось тя ули, штоба лофцсь афоль юмсе-арсе, ули монь пихтем парезе, ули монь сепараторозе, ули и ручной, и сначала ведь ручнойль, кядьса шарфтомань, а потом электрическай. Раньше ведь и светка ашель, и поэтому ульсть сепараторхне кядьса шарфнемань. И Шабат тяза вятнетяда, итть? Коста сашендыхть туристт? Туристтне сашендыхть, оптом белай светста сашендыхть. И Саранскяйста, и Москуста, и Рязаньста, и Ленинградста, мяк сашендсть Панамаста, сашендсть тяса, африканецка тяса ульсть, и сириецт аф кунара ульсть тяса. И сембонь мялезост, сембе туши, антсаськ, симтсаськ. Антсаськ, симтсаськ, и мархтостка макстама. Пяк ни тушендыхть мялезост суронь ям, суронь пачат пицетяма, творог тиенттяма, шапама лофца, ламбама лофца тиенттяма, и парной лофца тяса улихть, тяса. И дага ули тяфтама, аф кунара сашендсь Москуста гастротурть эзда Дмитрий Левицкий сашендсь, ся главнай гастроном али мяма тоса. Тя аф гастроном, мяма ни... В общем, вот, ня, ресторатор. Ага, вага, ресторатор. Вага, ресторатор, муине валонц тяни. В общем, Анна Леонтьевна, сатфкст тейнть, катк сяда товга сашнихть сяда лама ломань, и сембось кармай ладс. Вот, ся вага, тя рестораторсь, де пицень мон ал сюкорхт, пяк тусть мялезонза, ярхцась ал сюкорда и симсь парной лофцта. Вот. Наливаем молоко. Какая там лофца? Парной лофца. Чтобы масло выбилось, выбивает масло. Надо 400 толчков делать. А потом, значит, эта крышка, чтобы брызги не летели на лицо. Эту крышку делали. А? А? Да, сейчас мерцать кучки. Вага мазынят. Тя вага кудса там и вяжем мы здесь вот эти вот. Спицы. Вот я могу. А это матросские чулкапочки называется. Чулкапочки. Раньше девки ходили, одевали вот эти чулкапочки. Вот вяжем какие космы эти. Крючок здесь что-то. Аделавсть ваймама шитне, конатнень минь ётафтоськ Вирень Келгужа велеса, Лесное Цибаево. Нинге весть ёран азомс, што культурась фалу ащи каждай башка ломантть эзда, отдельнай ломантть эзда. Аньцек синь ванфтсазь, вятьсазь инголи, няфтьсазь минь культураньконь и кяленьконь лия ломаттненди. Оцю сюкпря тянкса тя велень эряйхненди, «Лаймоня» коллективти и Лискина Валентина Юрьевнати, кона тиенди афкукс пяк лама. Сашенда тяза, Лесное Цибаево вели.